بلوچستان کے سرحدی تحصیل ماشکیل میں موبائل نیٹ ورک کی ناقص سروس سے صارفین شدید پریشان ہے، جبکہ ضلع واشک کے سب سے بڑے آبادی پر مشتمل علاقے میں موبائل نیٹ ورک کی ناقص سروس کے ساتھ ساتھ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ بھی جاری ہے۔ موبائل نیٹ ورک کی ناقص سروس سے علاقے کے کاروباری حضرات، سرکاری ملازمین اور طلباء مشکلات سے دوچار ہیں۔ اس بابت یونین کونسل زاوک کے چیئرمین میر ملا عبید اللہ ریکی، بازار پنچایت کے صدر میر کبیر احمد ریکی نے وش نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا۔ ماشکیل ئے تہ تقریباً اے پورا ہپت ہشت ماہ انت کہ دگہ جاگہ ما اشکتگ کہ بجلی لوڈ شیڈنگ بیت، لیکن اے پاکستان ئے واحد تحصیل ماشکیل انت کہ ادا موبائل ہم لوڈ شیڈنگ بیت۔ اے علاقہ تقریباً 180000 آبادی انت ادا۔ ادا سوائے یوفون نیٹ ورک ئے گا، آ دگہ ادا کمپنی یعنی یک ٹاورے موجود انت، گیشتر ادا یوفون ٹاور جتگ ادا۔ اور اے بارڈری علاقہ اے، کاروباری علاقہ اے۔ اے فائدگے کہ یوفون چہ ماشکیل ئے تہ حاصل کنگ ئے، شاید شہر ئے تہ اینکا فائدگ حاصل کنگ نہ ئے۔ ما نون پرزور اپیل کنن چہ ریجن ئے، ایشانی مستران کہ خدارا ماشکیل ئے تہ اے یوفون ئے تقریباً ہپت ہشت ماہ انت کہ نیٹ ورک لوڈ شیڈنگ بیت۔ بجلی است و نیٹ ورک ادا لوڈ شیڈنگ انت، بجلی ما بیت تو تقریباً ہچ نہ بیت، لہذا بلائیں ٹوئیں کمپنی اور پرافٹ فرسٹ کلاس حاصل کنگ انت۔ بائد انت ایشی سسٹم یا ما تیل ئے کمی است یا دگہ خرابی است، آئرا فوراً ٹھیک کنن۔ واشک ئے ٹوئیں تحصیل ماشکیل انت۔ چونکہ بارڈری علاقہ اے اور ادا شدید ہمے مسئلہ و مسائل، خاص کر ہمے نیٹ ورک ئے خاطرا باز یعنی تاکہ گوش ئے ناقابل قبول انت۔ ادا یقیناً کہ ادا لوڈ شیڈنگ تنے ما ہچ نہ اشکتگ کہ نیٹ ورک ئے لوڈ شیڈنگ بیت۔ الان دگہ علاقہ آں است بجلی ہست نہ، لیکن اودا لوڈ شیڈنگ نیٹ ورک ئے نیست۔ ادا مئے ادا ماشکیل اگہ بجلی کہ روت بالکل ادا نیٹ ورک ہم نیست، نیٹ ورک ئے ہم مشکلات سامنا اے۔ دومی گپ ایش انت، معلوم نہ انت کہ کمپنی والا ڈیزل دئیگ ء نہ دئیگ ء۔ ادا کہ ما ملازم آں سوج کناں گوشاں بابا ڈیزل ہم مارا نہ دئیگ ء۔ آیا پچی ڈیزل نہ دئیگ ء؟ اے ماشکیل باز ٹوئیں تحصیلے اور اشی آبادی باز انت، تقریباً 180000 اشی آبادی۔ او ادا دگہ ٹاور ہم ہچ نیست انت سوائے وارد و یوفون۔ وارد نہ نیٹ ئے نظام برابر انت، وارد خیر ہچ نظام اے گڑا وارد ئے سرا جوڑ نہ بئیگ ء۔ باقی یوفون ایشانی ہرچی بالا افسر کہ ہست انت، شاوند دست بندگی ہمیش انت ہمشی مسئلہ و مسائل حل کنن، چاہے ڈیزل ئے نظام اے یا سولر سسٹم اے کنن، شمسی سسٹم اے کنن، ٹھیک اے، باقی کنن تے ہمے نیٹ ورک ہمشی مسئلہ باید حل کنن جلد۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ ماشکیل جیسے بڑے آبادی پر مشتمل علاقے میں فوری اور ہنگامی بنیادوں پر موبائل نیٹ ورک کی ناقص سروس کا نوٹس لے کر لوگوں کو معیاری سروس فراہم کیا جائیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ نصیر کبدانی، وش نیوز، ماشکیل۔